Bai manekat alaki an Uisneno, tabu ante neu kit, het nen han Uisneno nanete kanal YouTube YKB-GKI Uab Meto. Nuan neno i: Lebih dari Sekedar Harta. At onen. Ama Uisneno, Ama bi neno tunan, Ho mfe kai menuan neno an hem tuti Ko, henati nanete maus manakino. An fe kai hinef, he mihin Ho han nok alekot. Okete hem pake on tes he nanao hai monin. Amin. Bai manekat alaki, nuan neno in nakan, Manekan Uisneno es nahafo kit. Amsal 17:1 talan te bata 2. Amsal 17:1 nak on i, leko neis amnahat kleo naheun nok halan, nako mnahat aminat le nathoe, mes naheun nok matoes. Bai manekat alaki anbi Usif Yesus In kanan. Anmu'i ume nakaf mese, namaika anbi sin ume le an bi nailat tomfaun, tan tamaf ota. Mes anbi ume nane, sin anmalin, sin matuntakun es nok es, sin mabab ma anmafen tola, ka tif fa matoes, ma'akan, masunatin, ma lasi-lasi amle'ut. Natuin lasi nane, sin ume nanan naheun nok malinat. Sin ka natenab fa lasi amle'ut es nok es. Sin amnahat neno-neno es le pena nok utkaut, laku ma loli. Kan mu'i fa sisi ai mnahat aminat. Mes bai manekat alaki, anmu'i ume nakaf bian, sin ume nai leuf, amnahat anhoe, sin mu'i maus nai leuf, mes sin ume nanan ka nanaoban fa nok alekot. Sin ama ma sin ena neno-neno nao man mit he namil loit. Olif tataf, fetof naof anmatoe he nasik maus. Kan mu'i fa nek baun he anmafen tola es nok es. Sin mese-mese nao natuin in nek lomit ma in nek salit. Kan mu'i fa nek baun he anmatnina. Kalu hi kiso ume nakaf nua le i sin monin. Han totis neu kit: ume nakaf me es anmalin anbi sin ume nanan? Bai manekat alaki, Ama Uisneno anlomi neis halan, nekaf manekaf mese. In kan lomi fa tuaf le na'usi maus ma ale kanan amnahat mninut. Lasi malinat abenesit na'ubon anbi monit nekaf mese, ma anmafen tola, anmanek, anmabab es neu es. Hit malinat ka nem fa nako ale kanan maus. Uisneno anfani on hala nekaf in un, anlomi henati In to maveti anpanat sin monin. Manekan Uisneno ma athoen neno nem neu tuaf-tuaf le anmonin nabua ma anpanat nani nok alekot. Bai manekat alaki, han tabu i namnauba kit henati tahunun lasi manekat anbi hit monit tok tuaf bian. Tok hit ume nanan ma ale kanan tuaf bian le at monit tamnon tok sin neno-neno. Amin. At onen. Ama Uisneno, amfe kai nek hinef, henati hai mihunun ale kan lasi alekot anbi hai monin ma hai ume nanan. Hen bi nane Ho kanam napules mateka fai manas. Amin. Kais em nikan hem like, subscribe, ma ambatin nuan i neu hi aun bian msa.